Mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni, pea fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki. Ko e pongipongi Pulelulu foki eni ʻaho 13 ko ia ʻo e māhina ko Mē. Ko eni ʻetau Kalofiama ki he pongipongi ni, fakatauange ʻoku ʻalomālie pē meʻa kotoa. Toʻo ʻetau Kalofiama pea mei he Kosipeli naʻe hiki ʻe Sione, vahe hono 15, pea ko e veesi hono 5. Kosipeli naʻe hiki ʻe Sione, vahe 15, veesi 5, pehē hono fakalea: Ko au ko e vaine, ko kimoutolu ʻa e ngaahi vaʻa. Pea kapau te mou nofo ʻiate au, pea u nofo ʻiate kimoutolu, ko ia ia te mou fua lahi ai, ka māvae pea mo au, heʻikai ke mou faʻa lava ʻe moutolu ha meʻa. Kiʻi tokanga makehe ki he konga fakaʻosi ʻo e veesi, ʻoku pehē hono fakalea: Ka māvae pea mo au, heʻikai ke mou lava ʻe moutolu ha meʻa. Ko e kaveinga ʻo e lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni, pe ko e Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻaho Pulelulu, ʻaho 13 ʻo Mē, ʻoku fakataumuʻa ia ke tau pipiki, pe tau nofo maʻu ʻi he vaine. Ko e talanoa mālie foki ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻia Sione vahe hono 15, pehē ko ē ʻe Sīsū: Ko au ko e vaine moʻoni ia, ko ʻeku Tamai ko e tauhi ngoue, pea ko kimoutolu ko e ngaahi vaʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku tau pipiki ai ko ia ki he fuʻu vaine, ʻa ia ko Sīsū, ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻetau maʻu ʻa e moʻui, ka ʻoku tau fua lahi foki mo fua toʻulu. Pea pehē leva ʻe Sīsū he fakaʻosi ko ē veesi hono 5: Ka māvae pea mo au, heʻikai ke mou lava ʻe moutolu ia ha meʻa. Ko hono fakalea ʻe taha, te tau mate, pea ʻikai ke tau fua, pea ʻikai ke tau lava ʻe ha meʻa he taimi ʻoku tau motu ai, pe ko ʻetau mavahe ko ia pea mei he vaine. Kapau te ke foki ʻo lau e tohi ʻa Sēnesi, vahe hono ʻuluaki pea mo e vahe ko ē hono ua, ʻoku ʻasi ai e fakamatala ki hono fakatupu ko ē ʻe he ʻOtua ko ē ʻa e ʻunivēsi ko eni, ʻa e māmani ko eni, ʻa e langi pea pehē foki māmani. Ko e meʻa eni te ke hanga ʻo kiʻi fakatokangaʻi ʻoku mālie ʻaupito. Naʻá ne tomuʻa fakatupu ʻe he ʻOtua ia ʻa e fonua, fakatupu ʻe he ʻOtua ia ʻa e ʻōseni, ʻa tahi, pea ne fakatupu leva pea mo e ʻatā. Hili ʻene fakatupu e ngaahi meʻa kātoa ko eni, pea ne toki fakatupu leva ʻa e manupuna, pehē foki ke ne fakatupu ʻa e ika ko ia ʻo e ʻōseni, pea ne fakatupu leva pea mo e fanga monumanu. Ko e taimi ko ē naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ne fakatupu ko ia ʻa e manupuna, naʻá ne folofola ki he ʻatā, pea haʻu mai leva mei ai ʻa e fanga manupuna, ko hono ʻuhinga ia ʻoku nofo ai pē ʻa e fanga manupuna ia ʻi he ʻatā. Ko e taimi naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ne fakatupu ko ia ʻa e ika, naʻá ne folofola leva ki ʻōseni, pea haʻu leva mei ʻōseni ʻa e ika. Ko e taimi ko ē naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua ko ia ʻa e fanga monumanu, naʻá ne folofola ki he fonua, pea tupu mai leva ai ʻa e fanga monumanu. Ko e manupuna, naʻa nau haʻu nautolu ia pea mei he ʻatā. Pea ʻoku nofo pē ʻa e manupuna ʻi he ʻatā, he ko e feituʻu ia naʻa nau haʻu ko ē mei ai, pea ko hono ʻuhinga ʻoku nau moʻui ai, pea nau tupu, pea nau fanafanau. Ko e ika, naʻa nau haʻu nautolu mei ʻōseni, pea ko hono ʻuhinga ʻoku nofo ai pē ʻa e ika ia ʻi ʻōseni, ʻoku nau moʻui ai, ʻoku nau tupu ai, pea nau fanafanau ai. Fanga monumanu, naʻe fakatupu kinautolu pea naʻa nau haʻu nautolu pea mei he fonua. Ko hono ʻuhinga ʻoku nofo ai pē ʻa e fanga monumanu ia ʻi he fonua ʻi māmani, ʻoku nau fanafanau, ʻoku nau tupu ai. Ko e taimi ko ē naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua ʻa e tangata, ʻoku ʻasi ʻia Sēnesi 1:26, naʻe folofola pē ʻOtua ia kiate ia. Sēnesi 1:26, pehē hono fakalea: Pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua ke tau ngaahi tangata ʻi hotau tatau, pea ʻi hotau anga, pea tuku ke nau pule. ʻA ia naʻe folofola pē ʻOtua ia kiate ia, ke ne fakatupu ko ia ʻa e tangata. ʻA ia ko e tangata, naʻe haʻu ia mei he ʻOtua. Hangē tofu pē ko e haʻu ko ē ʻa e manupuna mei he ʻatā, tatau tofu pē ia mo e haʻu ko ia ʻa e ika mei ʻōseni, tatau pē ia mo e haʻu ko ē ʻa e fanga monumanu mei he fonua. Ko e tangata, naʻe fakatupu e tangata ʻe he ʻOtua, ka ko e tangata naʻe haʻu ia pea mei he ʻOtua. He naʻe folofola pē ʻOtua ia kiate ia, ki he ʻOtua, ke tau ngaahi tangata ʻi hotau tatau. Pea haʻu leva e tangata pea mei he ʻOtua. Pipiki ʻa e manupuna ʻi he ʻatā, kae lava ke nau moʻui, mo nau tupu, mo nau fanafanau, mo nau fua lahi. Pipiki ʻa e ika ʻi ʻōseni, kae lava ke nau moʻui, nau tupu, pea nau fanafanau. Nofo maʻu pē fanga monumanu he fonua, he ko e feituʻu naʻa nau haʻu ko ē mei ai. Ko hono ʻuhinga naʻa nau tupu ai mo nau fanafanau mo nau tokolahi. Pea ko e tangata, kuo pau ke pipiki ia he ʻOtua. Nofo maʻu ʻi he ʻOtua, kae lava e tangata ke moʻui, mo tupu, mo fua, pea mo fanafanau. Kapau te tau toʻo ʻa e manupuna ʻo hifo ia ki māmani, ki he fonua, ka tau toʻo ʻa e fanga monumanu ʻo ʻave ia ki he ʻea pe ko e atmosphere, ko e meʻa leva ʻe hoko, ʻe mate ʻa e fanga monumanu, pea ʻe mate leva pea mo e manupuna. He naʻe ʻikai ke ngaohi ʻa e manupuna ia ke nofo ʻi he fonua. Pea naʻe ʻikai ke ngaohi ʻa e fanga monumanu ia ke nau puna he ʻatā. Kapau te tau toʻo mai ʻa e ika pea mei ʻōseni ʻo tuku ʻi he fonua, ka tau fetuku ʻa e fanga monumanu ʻo ʻave ia ki ʻōseni, ʻe mate ʻa e ika, pea ʻe mate fanga monumanu. He naʻe ʻikai ke fakatupu kinautolu ia ʻa e ika ke nofo he fonua. Pea naʻe ʻikai ke fakatupu ʻa e fanga monumanu ke nofo ʻi ʻōseni. Naʻe takitaha nofo pē ʻa e ngaahi ʻū meʻa ko eni ʻi he feituʻu naʻa nau haʻu ko ē mei ai kae lava ke nau moʻui, nau tupu mo nau fanafanau. Nofo pē manupuna he ʻatā, nofo pē ika ʻi ʻōseni, nofo pē mo e fanga monumanu he fonua. Pea ko e tangata ʻa koe pea mo au, naʻe fiemaʻu ke ta nofo ʻi he ʻOtua. Ta pipiki ai. Pea ko ʻetau moʻui ia, pea ko e meʻa te tau lava tupulaki ai, pea mo ʻetau fanafanau, fua lahi. Sione vahe 15, ko e foʻi lea tefito ʻa Sione vahe 15 ki he foʻi lea ko e abide, pe ko e nofo ʻiate au. Nofo ʻiate au pea mo au ʻiate kimoutolu. Toutou ʻasi mai ki he foʻi lea ko ia, ko e abide. Ko e foʻi lea abide, haʻu mei he foʻi lea faka-Kalisi ko hono ʻuhinga to live, to dwell, or to abide. Ko hono ʻuhinga ko e nofo ai, moʻui ʻaki, pipiki ai. Ko Sīsū ko e fuʻu vaine ia. Ko Sīsū ko e fuʻu vaine ia. Ko kitautolu leva ko e ngaahi vaʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku tau pipiki ai ko ia ki he fuʻu vaine, ʻoku tau maʻu moʻui leva ai. ʻOku tau moʻui ai. ʻOku tau mimisi leva he vaʻa ʻa e ngaahi vitamin, mo e ngaahi minerals, ʻoku ʻalu hake ia ʻi he fuʻu vaine. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau moʻui ai, ko hono ʻuhinga ʻoku tau fua ai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau tupu ʻafaʻafa ai. ʻOku ʻikai ko kitautolu ka koeʻuhi ko ʻetau pipiki ko ia ki he fuʻu vaine, ko ʻetau abide. Ko e taimi ʻoku tau motu ai mei he fuʻu vaine, ko e meʻa leva ʻe hoko ʻoku tau mate leva kitautolu ia. He ʻoku ʻikai ke tau toe maʻu moʻui mai ʻa e vitamin, pe ko e ngaahi minerals ʻoku haʻu ko ē mei he vaine. He ʻoku tau motu kitautolu mei he fuʻu vaine. Ko e ʻuhinga ʻoku pehē ko ē ʻe Sīsū, mou nofo ʻiate au. Tau pipiki ai. To dwell, to live, to abide. Moʻui ʻaki, nofo ai, pipiki ai ʻi he fuʻu vaine ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa ia te tau fua ai. Fakatokangaʻi ange ko e vaʻa ʻa kitautolu, ko Sīsū e fuʻu vaine. ʻOku ʻikai ke fai ʻe he vaʻa ia ha meʻa. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ia ʻe he vaʻa, ko e abide, ko e pipiki ai, pea mo receive. ʻA ia ʻoku ne absorb mai ʻa e ngaahi minerals, mo e ngaahi vitamin. Pea mei he fuʻu vaine. Sio ki he foʻi fakatātā ko ē. ʻOku ʻikai ke tau ʻofa kitautolu. Ko ʻetau ʻulungaanga ʻatautolu ko e fehiʻa. Ka koeʻuhi ko ʻetau pipiki ko ē he fuʻu vaine, ko e fuʻu vaine ko Sīsū, ko e tokotaha ʻofa ia. Pea ʻoku tau mimisi mai, pea ʻoku tau receive mai ʻa e ʻofa fakaʻotua. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻofa ai e vaʻa. Ko e ʻuhinga ʻoku ke ʻofa ai. He ko e ʻuhinga ko e fuʻu vaine ko e tama ʻoku ʻofa. Pea ʻoku tafe mai leva e ʻofa ko ia ʻo lave ai e fuʻu vaʻa. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo fakamolemoleʻi ha taha naʻa ne fai mai ha kovi kiate kitautolu. Faingataʻa ʻaupito ia. Ka koeʻuhi ko ʻetau pipiki ko ia ʻi he fuʻu vaine, ko Sīsū ko e tama ia manako ʻaupito ki he meʻa ko e fakamolemole. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau maʻu e fakamolemole, ʻo tau fakamolemoleʻi e tokotaha kehe. He ʻoku tau pipiki he fuʻu vaine, ko e tokotaha ia ʻoku ne fakamolemole. ʻOku ʻikai ke tau natula foaki, ʻoku tau natula nima maʻu. Ka koeʻuhi ko ʻetau foaki, he ʻoku tau pipiki foki, ko Sīsū ko e tokotaha foaki. Ko e ʻulungaanga ko ē fuʻu vaine ʻa Sīsū, ko ia meʻa ʻoku tau absorb, ko ia ʻoku tau mimisi, ko ia ʻoku tau receive. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ha meʻa. Ka ko ʻetau lava meʻa he ʻoku tau pipiki ko ia ʻi he fuʻu vaine, ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tau moʻui, he ʻoku moʻui ʻa Sīsū. Pea ʻoku tau mimisi mai e moʻui. ʻUlungaanga fakaʻofoʻofa, ʻulungaanga lelei, tōʻonga fakaʻofoʻofa, anga fakaʻotua. Ko ʻetau maʻu ia he taimi ʻoku tau pipiki ai he fuʻu vaine. Ko Sīsū e fuʻu vaine. Ko kitautolu leva e ngaahi vaʻa. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai ko ʻetau pipiki pē he fuʻu vaine. ʻO tau maʻu kelesi. ʻO tau maʻu ai e tāpuaki. ʻO tau maʻu ai e ivi. Ke fai ʻaki ʻetau fononga he moʻui ni. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau moʻui ai, ʻuhinga ʻoku tau fua tōʻulu ai, koeʻuhi pē ko ʻetau pipiki pē he fuʻu vaine. Ko ʻetau pipiki pē he vaine, ʻo tau maʻu ai e tāpuaki mo e kelesi ʻi he moʻui fakaʻotua. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ia ha meʻa. Ka ko ʻetau lava meʻa pē he taimi ʻoku tau pipiki. ʻUhinga ia pehē ʻe Paula, Filipai 4:13. ʻOku ou faʻa fai e meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi, ʻoku ne hanga ʻo fakakaukauaʻi au, ʻoku ne fakamālohiʻi au. Ka ko e ʻuhinga ia e veesi ko ia ʻo e ʻaho ni. Ka māvae pea mo au, he ʻikai ke tau malava pea. Kapau te tau toʻo e manupuna mei he ʻatā, ko ʻene mate ia. Kapau te tau toʻo e ika mei ʻōseni, ko ʻene mate ia. Kapau te tau toʻo ʻa e fanga monumanu pea mei he fonua, ko ʻenau mate ia. Kapau leva ʻe toʻo e tangata mavahe pea mei he ʻOtua, ko e mate ia. Ko e moʻui, ko e foki pē ki he original, ko e foki ki he feituʻu naʻa ke haʻu mei ai. Fakafoki pē manupuna ki he ʻatā, fakafoki pē ika ki ʻōseni, pea fakafoki pē ʻa e fanga monumanu ki he fonua, pea fakafoki pē tangata ki he ʻOtua. Ko e meʻa te tau moʻui ai, pea tau tupu ʻafaʻafa. Ko e fekau e ʻaho ni, pipiki maʻu pē he fuʻu vaine. Ke tau lotu. ʻEiki, mau fakamālō ki he ʻAfiona. Ko e kelesi ʻoku feʻunga ʻānoa mo ʻemau ngaahi moʻui. Ke tāpuekina ʻEiki e tokotaha kotoa pē. Tuku pē muʻa ʻOtua ke mau pipiki pē he fuʻu vaine, ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui.